В преддверии празднования одного из главных государственных праздников — Дня России, мы рады вас приветствовать, вас и всех тех, кто решил разделить с вами всю важность и торжественность предстоящего момента — вручения молодым жителям города Кудымкара главного документа каждого гражданина страны. Личность удостоверяющӧй документ челядьлӧ сеталісӧ кар администрацияын, ЗАГСлӧн залын. Кудымкарись том морттэзӧс торжественнӧя приветствуйтісӧ гимнӧн и поздравленнёэзӧн. Россиялӧн лун паныт том отирлӧ усис шуд босьны паспорт карлӧн юралісьсянь. Помните, что отныне у вас будут не только большие важные права, но и ответственность за свои поступки, а также определённые обязанности. От всех присутствующих я желаю, чтобы вы были достойными гражданами нашей Родины, потому что именно вы наше будущее. Я желаю вам всем успешного старта в этой жизни. И пусть ваш путь будет не таким тернистым, пусть он будет счастливым и удачливым. Быд том мортлӧ козьналісӧ поздравленнёэз, а ӧтлаын паспорткӧт и неыджыт козин. Эта торжественнӧй минутаыс лоис оланын тӧдчана событиеӧн. Овчинников Дэвид Давранович. Оланын ассиныс главнӧй документ челядь видзисӧ киын первӧйись. Паспорттэз сетісӧ 14 годся 11 том мортлӧ. Одзлань документ вежсяс только 20 да 45 годӧ. А нывкаэзлӧн эшӧ сэк, кӧр нія петасӧ жӧник сайӧ. Эта йылісь татӧн сідзжӧ баитісӧ. Уськӧтісӧ тӧд вылӧ правилоэз и сійӧ, кыдз колӧ берегитны да донтны гӧрд корка документ. Локтан праздник лунӧ паспорттэз торжественнӧя козьналӧм коста кӧсйисӧ лоны Россиялӧн достойнӧй гражданиннэзӧн. Этшӧм вежалун ӧксьӧммезлісь гаж и гордость лэбтіс кыкись. Ӧт кӧсысянь, что челядь лоисӧ ыджытӧсь ни и босьтісӧ паспорттэз. Мӧд кӧсысянь, что чулаліс эта моментыс торжественнӧя. Сегодня лично получила от главы паспорт и буду его всю жизнь беречь. Очень неожиданно, что нас вообще сюда пригласили. Говорю, первый раз вообще так попадаемся. Мы сколько паспорт получали, и уже старший получал сын, и сама. Просто так один на один обычно скажут, дадут, поздравят и всё. А тут такое событие сделали, мы вообще удивлены. Очень даже и очень приятно. Запомнится на всю жизнь такое. Это вообще бывает редко. Мероприятие помын керисӧ ӧтласа фотография и торйӧтчисӧ. Праздник, шуисӧ том отир, шогмис и кольччас тӧд вылын пыр кежӧ. Ирина Батуева, Александр Рябков. «Вести. Кудымкар».